Wantor, ka nyi u vihi ishima nahana? Mo ishima kera doom ker ga, yange u kaa wer u Ka nyi van kwagh? Orya, u lu sôr mo, u kaa mo wer mo m va nor je, u kar a kar wam makeranta, mo m hen makeranta cii man mo hii u maren ônov ye. Zan zan m mar wan u hiihii, u wam makeranta ga zan zan, shi m va lu ya mbu sha kwa har, u kaa wer mo m mar mbura tsô u wam makeranta. M mar, shi u wam makeranta ga zan zan, shi m va mar u sha utar, u wam makeranta ga. Nahan nyian a lu u wam makeranta ga yô, m ngu yemen hen ya wam. Ka hen ya wam je m lu lamen ne, m yem hen ya wam. Wantor, nahan ma u de a bum man a kuma ve ga. Kape u ôr je la, kape u vande ôron je la. U ôr kape, yô hii a mo ngise ngise zan zan m mar ônov utar, zan zan hen ya u lu eren na mo yô. Kwa u ngun yô, ônov utar la, u wam makeranta nyian ga yô, m ngu yemen hen ya wam. M kera soo u ungwan kwagh môm môm ga, kwagh gba ha, kwagh u ungwan kwagh bum ga. Ka nyian ne, wam makeranta. Kwagh u ôron ve mo ungwa kpa ngu ga. U wam makeranta nyian ga yô, m ngu yemen hen ya wam. Ka sha mi Wantor, nahan er u doom ishima yô, me de mer yem hen ya ga, u ngwa ga. Ka sha mi, orya. Nahan yô, za sue, de wa iyol nyian, yem me wa u makeranta hegen je. Ka sha mi, orya wam. Ka sha mi. Shi va mo a riga yam la. Ka sha mi. Oh yes. Someday. U ngu van hen mo? M de ne na? Kwagh na. M va u wan makeranta wan na? M va a kwase wam ne. M va me wa tôô makeranta. A kwase wou we. Ya, or na na ve. Sha ci u COVID-19 wa ve ga. Kiki na kera ôr na na ve. Aha, we kwagh ki a wa. Ka akaa a tema je ne. Tema hen, kwase wou tema ve hen, ngu tema ve ker. I de hô yav, ne ne doo doo we. Kwagh ga ngu kpa doo. We tôô makeranta. Kwase wam ne, a soo kwagh u makeranta kpishi. Shi mo kwagh u makeranta wou ne, ka i tese kwagh hen kpishi. Kwagh tesen hen ka usu. M soo mer me va a na ye, a va tema makeranta ye. Kwagh tesen hen ka usu. Nahan un ka i yila er ana? Kwase wam, i yila er Cecilia. Cecilia Lulu. Cecilia Lulu, u gbe igbe i môm ga? Yes, sir. Ahan. Lulu. Wa nyôr a mo. Ka we u pine kwagh nyôr ye? Sa ngu a nyôr ku u tanga lu. Wa tsaga, nyôr la doo. Nahan inyaregh ki tôôn makeranta ne ki vese ga. Man ka 2500, u been ya. Ei, m ngu ôron we Lulu, m ngu ôron we mer kwase wou hingir wanmakeranta nyian ye. Ka sha ne. Sha ci u term ne gba kera tôô gbem. Nahan gba u ma una hii makeranta nyian. A wa ko uniform ga nahan? Een, una hii makeranta er m ôron we ne. U za a due yô ma una karen uniform, ma u kor. Nahan a fatyô u tôôn yô ma una. Tsô ki la kpa a nôngo. Ngu kwase u or, ka lu a gba er ka se mba se lu ngu, kpa a lu kwase u or yô, se fatyô u lun ngu. Sha ci u ngu kwase u or nahan, a eren kwagh nahan inja i kwase u or. Ai, u ôr kwagh la wang. Man we nahan, u ngu kwagh u ganden i gber hen, nahan er se venda kwagh u we. Kasha. Nahan kwaghzaniyol ngu ga. Kasha, m soo. All of it, tica. Inyaregh kpa m va di hegen a u hii nan, a hii nan zan tam hii kwagh mba je. Mo je inyaregh ka kwagh ga. Kasha. Sha ci u we nahan u lu kwagh ga ne hen, aluer un a yem hen ya, a za u been a bee de kpa una va a inyaregh ki la. Sha ci u un nahan man we nahan. Kwaghzaniyol ngu ga. Nahan hingir je u fatyô u yemen, un yô a nyôr class, nyian una hii u henen kwagh. Makeranta agbon je. M sugh kiki. M bôr so, we lu hen ya u a yem wa ma. Cecilia. U hen je me tese u. Mo m ba u lu ba shi ta. Ya, mo mi ye. Du so wa. Mo ke mo ni ya. Za dedoo. Kwagh kohol mo ve. Millimetre make 1 decimetre. Millimetre make 1 decimetre. Millimetre make 1 decimetre. Millimetre make 1 decimetre. Kilometre. Millimetre make 1 kilometre. Kilometre make 1 decimetre, make 1 kilometre. Kilometre make 1 decimetre. 1 decimetre. Kilometre make 1 centimetre. Tile ya, tica. Ka nyi makeranta, kwase wam nyôr pepe zan zan iyange kar i va kpe se nahan zan zan, a lu a hide ga. Man shi kwagh kimbir a va lu hemba taver a taver hen iyol. Tile, kwagh kimbir taver hen iyol, va u va hen kpam. Ka ityakerada i a ngohol mo ne, a lu a va ver. Mo kpa shi m ôr un man ne, subject wase u a yenge ne, a taver dedoo. U eren a kwase ne, alaghga a ngeren ikyaren yô, una gba. Ka kwagh ne. Mo nenge ga. Tile. Mo mbe a yenge u va tesen ki iyol hen we. Millimetre mo mbe, mo wa se metre ne. A yenge ne mo a doom ga. Millimetre ka kwagh u bo ga. A yenge ne a doom ga. Millimetre. So a yenge u tesen kwase wam ne ga. M zamber we, m zamber u orvesen wam. Millimetre ka kwagh u bo ga. Millimetre ka kwagh u, millimetre ga. Ve a ne la pile ga. A va pile ga, tile orvesen, mo ôr u. Nenge, nahan ve a yenge ne taver dedoo. Ma a va de va na, ve va de va na na ne. Gba u i u ban ne, ba i makeranta ban. Mo i te soo la yenge ne, ma a yenge a millimetre make 1 centimetre. Ka a yenge a taver dedoo yô. Nahan a yenge ka a taver yô, saa ka a kure hen iyol. I kure hen iyol, ma u kpa u nenge a ngu ka hen iyol, a tôô. A yenge ka a taver yô, ka kure hen iyol. Orvesen wam, m zamber we, m zamber. M zamber we, a yenge a millimetre ka kwagh u numben a mi ga. A yenge a millimetre a taver dedoo. Millimetre, millimetre. No, di ka tesen kwagh u yenge la ga. Saa ka wa makeranta me m tese u. Or fa da hanga, m zamber we, m zamber, m zamber. Kenger mo dudu. M kenger, m kenger. Ya, de tesen kwase wam. Shi m va dugh kwase wam hen makeranta wou kwasha. Wan, ma kwagh u ôron ga. Nahan m zamber we, m zamber we, m zamber.